Sünainjee 1 no'u kashikai chii, a'wanajaasü sukuaippa tapüralawaakat, naashin chi aluwataashikai, chi shikiipuushikai so'u tü mma mülo'usükat Colombia. Hoy en el territorio nacional están permitidas todas las actividades económicas, quedan restablecidos los aeropuertos, el transporte intermunicipal, interdepartamental y las vías nacionales. El gobierno anuncia finalización de la cuarentena atendiendo las medidas de bioseguridad señaladas. Queda de parte de cada uno de nosotros podernos cuidar. El virus sigue entre nosotros. ¿Estaremos preparados? ¿Jamüinjatka jia joolu'u? Ja'itaitpa eeitpain süpüla sujuittüin wayuu shipialu'ujee, nnojotsü motüinjatüin waa'in waa'inmajiraainjatüin wakuaippa suulia tü wanülüükat. Según Daniel Palacios, viceministro del Interior, existen aproximadamente unas 20 ciudades que, debido al alza de la pandemia, han tenido que mantener las restricciones en sus municipios y en sus ciudades. Unos han tenido que hacer unos decretos especiales durante este periodo para poder manejar o controlar la movilidad y la asistencia a los sectores económicos. ¿Aja'ttüitpa wanülüükat? Nnojo, ayatayülian. Icheküshii eein waa'in suulia tü wanülüükat. Ka'yataawainjana waya piama waara suulia tü sülataain tü wanülüükat. Maicao y Riohacha son algunos de los municipios que aún mantienen restricciones por pico y cédula y toque de quedas nocturnos. En Maicao, el pico y cédula se modificó, quedando cuatro dígitos consecutivos por día, los sábados impar y los domingos par. En Riohacha, de lunes a viernes, quedaron tres dígitos por día consecutivos, empezando este martes 1 de septiembre con 9, 0 y 1, sábado y domingo, toques de queda. Según cada municipio del departamento de La Guajira ha sacado un decreto municipal por el cual se decreta aislamiento selectivo con distanciamiento individual y responsable. Esté pendiente del decreto de su municipio. Nnojolü joutkajaain wainmain sünain tü yonnaakat, sünain tü jutkataakat, müsia tü asaaleekat. Kapüleesü tü wanülüükat, wa'akapünaasü. Maa aka walapajü'iya, wattalu'ujeeshii waya suulia wayuu, cheeshii waya maa aka türa. Shunuire waya, woushuule, woonojule, apüralaainjana wemiiwa, aseeshii waya epinasee tü ja'isükat. Otta müsia tü we'icheerajakat, walü'üjeein wamaa waneepia eeinjanain waya o'unüin. Makata pia puumainpa'a, paa'inmajiraa suulia tü wanülüükat.